Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie laengz jeiv nyei fungx naaiv dangc wuov nyaanh fin-gorx nyei waac faaux naaiv oc. Ih zanc naaiv se gorngv taux mbuo nyei feix hlaax saeng cietv wuov norm zipv oc. Mienh muoz mbuo haaix dauh eix duqv zuqc muangx aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx. Dongh eix mv zuqc muangx wuov deix aqv, paan nqoi oc. Nyungc se haaix nor, laengz zingh mienh muoz mbuo oc. Jiex naaiv daaih oc, ih hnoi se maaih ziouc nongx nyei liuz, yie se yie naaiv, Tin-Hungh wuov tengx Tin-Hungh mbuo douc waac nyei hnoi, se ih hnoi mbuo naaiv faam hlaax, ih hnoi saeng faam aqv. Liuz nyiemc zien ih hnoi mbuo saeng yietv oc, mbuo norm zipv yie aengx suiv mingh, suiv mingh taux naaiv wuov jaax nyei ndon haac, mbuo nyei feix hlaax saeng cietv oc. Yie se suiv mingh taux naaic mi'aqv. Se gorngv bun mbuo mienh muoz doic yietc zungv, mbuo nyei Tin-Hungh nyei miuc yietc zungv dauh dauh duqv hiuv oc. Liuz mbuo yaac se daaih i norm zipv, suiv mingh wuov mingh taux yietc norm zipv. Se gorngv deix jienv naaiv, bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv mbuo nyei fun-faqv ninh nyei miuc nyei mienh yietc zungv gorngv yiem njaaux norm deic-bung. Haiz liuz mbuo se aengx mbenc jienv dim zipv mbuo nyei hnoi mbuo nor wuov, jiex nor mbuo nyei feix hlaax saeng cietv nyei zipv oc. I norm hlaax, i suiv mingh, juangc jienv yietc norm hlaax oc. Gorngv i norm hlaax naaiv blatc, nyei hnoi mbuo aengx zoux daaih taux yie naaiv feix hlaax aengx zoux naaiv blatc maac haic bun yie. Liuz nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Yie se daaih naaiv mingh mbuo zipv zoux norm zipv oc. Yie se gorngv taux norm zipv oc, bun mbuo nyei miuc nyei mienh yietc zungv duqv hiuv. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, mbuo haiz liuz mbuo domh nzoih yietc zungv zoux daaih zipv naaiv mbuo Tin-Hungh mbuo norm mbuo gorngv mbuo nyei da'yietv naaiv mbuo ong hungh njiec daaih dimv ninh nyei congx oc. Se gorngv deix bun mbuo daaih nzunc nor mbuo aengx suiv norm zipv. Naaiv mbuo norm zipv se daaih mbuo gorngv wuov faam hlaax saeng yietv mbuo Tin-Hungh nyei zipv, yie zuqc seix hlaax zipv aqv. Dongh naaic, mbuo ninh mbuo dorh hlaang mbenc jienv dieh, domh dieh daaih, dongh ba'hnoi yie gorngv norm video daaih mv suiv. Liuz se daaih mbenc jienv domh dieh liuz mbuo zorqv hongh siqv naaic pou jienv, liuz zorqv biangh biouv an jienv liuz nzunc nor mbuo maaih dauh aqv, Tin-Hungh ninh daaih mbuo buov jiex hung ninh daaih mbuo yiem naaic miuc nyei mienh oc, mbuo yiem naaic zipv doz oc. Mienh se gorngv naaic zipv doz nyei jauv bun mbuo yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz duqv hiuv. Liuz mbenc jienv naaic dieh liuz mbuo zorqv diuh hlaang daaih bieqc Tin-Hungh nyei miuc naaic ging jiex mbuox Tin-Hungh naaic daaih ninh daaih ninh zunh daaih nyei jauv oc. Zinh hnoi naaiv faam hlaax saeng yietv mbuo mv duqv zoux, ninh naaic yie suiv mingh taux naaiv mbuo nyei feix hlaax saeng cietv caux jienv mbuo ong hungh yietc jauv aqv. Liuz se gorngv deix bun mbuo, mbuo ganh buatc mbuo mv buatc hnangv oc. Naaic feix hlaax saeng cietv norm hnoi naaiv mbuo ong hungh mbuo njiec, feix koiv luangh hungh yaac faaux, betv koiv hungh yaac daaih. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv, cietv zieqv mbuo, ndau wuov naaiv taaix-baeqc fin-saeng mbuo yaac njiec. Se gorngv deix jienv naaiv njiec mbuo miuc nyei jauv. Yietc zungv gorngv mbuo yiem haaix Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, mbuo yietc zungv daaih mbenc daaih zipv jienv. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuo mbenc naaiv feix suiz oc, mv diuh, feix siqv naaiv, suiz siqv. Mbuo jaax yietc norm deic-bung oc. Yietc norm deic-bung mbuo yietc zungv, mbuo haiz liuz mbuo maaih miuc nyei mienh, buov hung nyei mienh, mbuo dorh zipv Tin-Hungh nyei feix suiz yiem mbuo nyei miuc buov daaih ging jienv Tin-Hungh. Ging jienv Tin-Hungh liuz dimc jienv dieh oc. Dimc jienv dieh hnangv jai gorngv dimc jienv dieh liuz, zorqv biangh hietv jienv naaic dieh gu'nguaaic liuz nzunc nor maaih dauh aqv, dongh mbuo miuc-ziouv dauh yaac zeiz, dongh wuov mbuo nyei gorn yaac zeiz, dongh haaix dauh zoux ziouv, mbuo zorqv ninh mbuo daaih douc waac yaac zeiz, gorngv zoux naaic goux miuc yaac zeiz. Dongh dauh aqv zoux gorn naaic daaih bun ninh, jiu jienv ninh, zoux aapv jienv mbuox wuov Tin-Hungh. Jiu baav mv dauh nor ninh mbuo bun dauh mienh naaic oc, dongh ninh, ninh naaiv hlaang ziex gu'nguaaic naaic mbuo mbuox jienv Tin-Hungh. Ih hnoi Tin-Hungh bun doz ninh. Ninh dorh jienv mv diuh hongh fei daaih gorngv wuov guaax jienv bun ninh liuz jiu baav ninh naaiv jiu njiec mbuo 12 fingx, fun-faqv naamh nyouz duqv zipv, duqv zipv doz, wuov doz mienh suiz, doz mienh hlaang. Naaiv se daaih loz-hnoi ninh mbuo bun njiec yie mbuo naaiv maiv guoqv deic-bung, deix yie mbuo zorqv japv daaih wuov diuh hlaang oc. Se daaih gorngv aa zanc ninh bun daaih, mbuo heuc nyatv jienv yietc zungv mbuo zuangx mienh nyei, gorngv wuov mbuo ninh mbiuv joih mbuo fun-faqv oc, naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv. Se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo dauh se gorngv mbuo, mbuo nyei miuc nyei mienh yietc zungv gorngv Tin-Hungh fun-faqv naamh nyouz liepc duqv Tin-Hungh, ninh gorngv lingh singx lingh buv miuc biuv nzoih mbuo zeiv-fun. Ninh bun naaic hlaang daaih buv jienv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv, mv gunv mbuo fu'jueiv yiem haaix ndau, zoux gong yiem haaix norm deic-bung ni, yaac mbuo daaih zuqc fungx mingh bun ninh nyatv nzoih oc. Diuh hlaang naaic yie se gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo, naaic maaih doz nyei hlaang oc. Nzunc hnoi lungh ndiev, gorngv taux lungh ndiev biopc nyei jauv, yienc nyei jauv, benx nyungc jauv, benx domh sic nyei jauv, mv zuqc mbuo nyei fun-faqv oc. Zanc mienh camv gorngv daanh mbuo buv hung nyei mienh mbuo yaac mv dungx faix hnyouv, mbuo gunv muangx jienv mingh oc. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv. Taux buov hung nyei fun-faqv naamh nyouz, taux dongh mbuo gorngv aengx zipv hnangv hlang nyei mienh, se bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv orqc. Yie naaiv mingh, mbuo seix muangx jienv mingh mangc gaax yie mbuo gorngv nyei waac naaiv se zeiz nyei fai mv zuqc. Mbuo Mienh Tin-Hungh a'hnoi ndorm orqc, saeng-yietv ndorm ninh aengx gorngv taux duqv ninh nyei zipv naaic, ninh nyei cuotv seix hlaax naaic, yie suiv ninh nyei hnoi naaic mingh gorngv ninh gorngv taux mbuo naaiv yiem jienv mbuo nyei deic-bung lungh ndiev, mbuo yiem naaiv ndau-beih mv baac yietc norm faanh ningv hnangv orqc. Mbuo yiem jienv naaiv, mbuo yiem jiex mbong zaangc mv baac mbuo daaih yiem yietc norm faanh ningv hnangv oc. Hnangv nor, naaiv mbuo nyei ga'ndiev naaiv, naaiv ndau-beih ndau-ndiev daaih yietc norm faanh zaux hnangv orqc. Yie se gorngv duqv jienv naaiv, ninh mbuo yietv bungx faanx njiec naaiv, mbuo ndau biopv njiec nyei oc. Yie se gorngv jienv naaiv, mbuo buov hung nyei mienh naaiv mbuo jangx muangx nongx oc. Se yie gorngv nyei jauv, yie yaac ei Tin-Hungh mbuo daaih douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx orqc. Ninh gorngv ndau biopv nyei ziangh hoc aqv, mbuo nanv jienv faanh ningv. Ninh gorngv hnangv nor, dongh buov hung nyei mienh orqc, naaic ninh se gorngv beiv taux hnangv naaic oc. Beiv taux bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mv gunv yiem norm deic-bung. Yie naaiv mingh mbuo buatc jienv mingh orqc, se daaih gorngv jienv naaiv, buov hung caux mv buov hung nyei jauv se daaih yie naaiv mingh bun mbuo dauh dauh buatc orqc. Yie se gorngv jienv naaiv liuz se daaih waac dauh se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, dongh mbuo buov hung nyei mienh maanh baeqc fingx mv gunv mbuo yiem norm deic-bung, mbuo haiz liuz se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv orqc, zipv jienv ninh hungh in. Daaih gorngv wuov buov hung gengx jienv muangx jienv ninh gorngv ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv orqc. Ih zanc ninh nzuonx yaangh daaih gorngv ninh mbuo yienc lungh ndiev jauv, mbuo se daaih tengx ninh zoux daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yaac mv zeiz gorngv gorngv haeqv mbuo mienh maanh baeqc fingx orqc. Da'hnangv yie duqv hnoi wuov zanc yie gorngv borqc njiec lungh ndiev hlo jiex njiec yietc norm dorngx orqc. Ih zanc naaiv mv zeiz gorngv haeqv mbuo lorqc, maaih taux maaih norm ziangh hoc ninh daaih oix zuqc mv deix jauv naaiv daaih oix zuqc paanx nzengc mingh orqc. Ninh nyei jauv liuz lungh ndiev mbaang ninh oix zuqc mbaang, domh douz jiex ninh oix zuqc jiex, liuz domh wuom taux ninh oix zuqc taux hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv, aeqv, dongh mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx yaac mv zeiz gorngv ceng mbuo gorngv buov hung nyei mienh oc. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Orqc, mbuo buov hung nyei mienh liuz, gorngv hnangv jiex domh wuom, meih mbuo yaac mv daaih, Tin-Hungh ninh daaih dorh mbuo faaux gu'nguaaic faanh ningv yiem, gorngv biopv njiec ninh dorh mbuo daaih yiem jienv faanh mbu'ndongx, beiv mbuo nanv jienv faanh mbu'ndongx faanh saeqv wuov diuh hnangv nor. Aeqv, gorngv beiv taux naaic oc. Ninh nyei waac yie heuc yie gorngv daaih, yie ninh gorngv hnangv naaic, yie se daaih ei jienv ninh orqc, gorngv beiv jienv bun mbuo muangx. Ninh nyei waac ninh gorngv beiv hnangv nor naaic, beiv duqv benx haaix nyungc mv baac yie mv hiuv. Ninh gorngv hnangv nor, se aengx gorngv daaih bun mbuo, naaiv mbuo mienh maanh baeqc fingx ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, gorngv daaih bun mbuo dauh dauh haiz liuz dauh dauh zipv jienv orqc, ei jienv ninh nyei jauv hnangv nor. Yie naaiv mingh mbuo gorngv yienc lungh ndiev nyei jauv naaic hnangv nor orqc. Sin daaih lamh taux yie mbuo gorngv 2028, domh yienc naaiv lungh ndiev, gorngv lungh ndiev taaix-baengh ninh mbuo mv mborqv jaax liuz nor, mbuo deic-bung taaix-baengh orn, ninh mbuo yienc mbuo mienh maanh baeqc fingx, yienc daaih aqv gorngv hnangv mbuo mv zuqc nyanc qiemx, mv zuqc nyanc haaix nyungc, mv zuqc hnamv haaix nyungc camv. Ninh nyei jauv naaic ninh gorngv hnangv nor orqc. Yie se tengx ninh douc daaih, naaiv ninh nyei waac douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ih zanc naaiv mbuo gorngv ziouc dingh yaac zeiz, lungh ndiev yaac zeiz, mbuo hnamv zinh hnamv nyaanh hnamv lungh ndiev naaiv ninh mbuo hnamv, oix zoux gorngv lungh ndiev hnamv zinh nyaanh hlo orqc. Ninh mbuo zoux yunh zoux haaix nyungc yaac daaih duqv wuov, se daaih yiem ninh mbuo lungh zaangc orqc, zoux njiec daaih bun jienv mbuo. Mbuo haih zoux duqv faaux yiem gu'nguaaic lungh, yaac mv zeiz gorngv lungh zaangc mv bun mbuo yiem, mbuo daaih yiem mv duqv hnangv nor oc. Ih zanc naaiv lungh ndiev lungh zaangc mv goux njiec mbuo baeqc fingx mienh maanh nyei naaiv mbuo baamh gen, mbuo yaac yiem mv duqv orqc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, hnangv mienh gorngv mv buatc zienh mv buatc singx liuz nor, mbuo la'guaih gorngv naaic mv zeiz oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv liuz yie mbuo duqv buatc nyei jauv orqc, yie se duqv daaih douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx, haaix dauh oix duqv zuqc muangx, mv zeiz daaih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor saeng-zong nzipc zouv jienv mingh. Mbuo mv zeiz guangc mienv nyei jauv orqc, mbuo daaih zaangc jienv mienv, mbuo dorh mbuo nyei ong-taaix gorngv taux mbuo nyei jauv yienc lungh ndiev nyei jauv naaic hnangv nor. Haih jiex douz yaac mbuo nyei, mbuo buov hung nyei mienh nyei biauv corc horh maiv haih benx haaix nyungc gec, mv ndongc haaix seix orqc. Mv zeiz Tin-Hungh nyei hungh in aqv. Yie hnamv daaih corc seix nyei bun mbuo orqc. Yie se gorngv jienv naaiv, ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv naaic, yie se daaih tengx ninh douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx yaac ei jienv, eix mv zuqc muangx yaac mv benx nyungc. Yie se daaih daam nyei waac zunh daaih bun jienv meih mbuo. Gorngv yie tengx ninh douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo se daaih ei jienv ninh mbuo zienh singx orqc. Mbuo daaih gorngv mbuo mv zeiz guangc mienv, mbuo se daaih saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, ninh daaih buov hung bun Tin-Hungh orqc, ziux gunv ziux goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor ninh daaih yienc lungh ndiev daaih yienc mv zuqc mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yie se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo haiz duqv eix duqv zuqc muangx, se daaih ei jienv Tin-Hungh. Gorngv eix mv zuqc muangx yaac mv benx nyungc oc. Nyei waac yie se daaih gorngv an jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Aeqv, norm zipv naaiv jienv nyei oc, bun mbuo gorngv wuov Tin-Hungh oix nzuonx yaangh daaih ninh nyei doz. Gorngv taux ninh nyei doz naaic, yie wuov miuc, ninh nyei doz naaic yie wuov miuc liuz, meih mbuo zuangx mienh mbuo domh nzoih oix zuqc mingh zipv ninh nyei fing-soqv. Zipv njiec daaih aeqv, goux mbuo fun, goux mbuo dorn-jueiv, goux mbuo kobv buo, mbuo zuqc caux nyungc, mbuo maiv lamh, mbuo mv zeiz gorngv mbuo horpc jaa mienh kuv haih caux mbuo kobv buo, haih caux mbuo yiem duqv juangc zunv yiem oc. Yietc dauh dorn-jueiv, yietc dauh yaac norm dorngx yiem, dangh dunh norm deic-bung ninh gec haaix nyungc, norm jangx-waatc ninh gec haaix nyungc mbuo maiv hiuv. Weic zuqc hnangv nor mbuo zuqc mingh wuov miuc mingh zipv jienv ninh nyei tin-bing deic-songv. Wuov njoux jienv mbuo fun-faqv, njoux jienv mbuo dorn-jueiv oc. Yie se gorngv naaiv bun mbuo corc mbuo bieqc hnyouv hnangv nor. Aeqv, duqv zanc mv diuh suix naaic hnangv nor jienv nyei bun mbuo, hnangv mbuo zuqc mingh wuov Tin-Hungh miuc mingh zipv jienv ninh nyei tin-bing deic-songv. Hnangv nor mv gunv mbuo yaac norm dorngx, mbuo mienh maanh mingh duqv taux, mbuo buov hung nyei mienh, dongh norm zipv naaic mbuo yaac zuqc mingh, mingh taux Tin-Hungh mingh miuc mingh. Ninh gorngv ninh Tin-Hungh lingh singx lingh buv ninh daaih buv ninh nyei fun-faqv oc. Ninh daaih cuotv daaih, cuotv norm mbuox daaih buv njoux jienv mbuo. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv, hnangv nor ninh daaih bun hlang bun fei bun suix mbuo. Mbuo zuqc mingh wuov miuc mingh zipv jienv ninh nyei doz, zipv jienv ninh nyei tin-bing deic-songv, ziux jienv mbuo, mbuo dorn-jueiv, mbuo dorn-jueiv maaic gong yaac norm dorngx, hnyouv cie mingh haaix bung, wuov zuqc nor maaih ninh nyei fei-suix mbiuv nzoih mbuo. Gengh hnyouv cie maaih ปัญหา yaac mbuo nyei fu'jueiv yaac mv zuqc ndongc haaix, mv maaih ปัญหา camv. M'deix jauv naaic hnangv nor oc. Bun meih mbuo yiem naaiv yietc lungh ndiev da'faanh mv sienx ninh nyei jauv naaic, oix gec nyungc mbuo yaac daaih, mbuo mv zeiz duqv mv sienx ninh nyei jauv naaic haih gec siepv nyei oc. Yie se gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Naaiv mv zeiz gorngv yie mbuo yienc oc, naaiv lungh zaangc yienc oc. Yie se gorngv jienv naaiv, naaiv yie mbuo tengx ninh mbuo douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Aeqv, douc daaih gorngv ninh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh goux ninh mienh maanh baeqc fingx, mbuo zuqc gingh, zuqc ei jienv ninh mbuo zienh-singx. Liuz mbuo sen daaih duqv daaih yiem naaiv lungh ndiev oc. Hnangv yie se gorngv daaih hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, aeqv, mbuo zipv fing, zipv sokv, zipv doz, daaih mbuo zuqc mingh wuov Tin-Hungh, weic zuqc caux nyungc ninh heuc nziouv nziouv oix heuc mbuo liepc norm Tin-Hungh miuc daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv cuotv, daaih ninh daaih cuotv daaih heuc Tin-Hungh miuc, buv youc mbuo oc. Mbuo zuqc mingh naaic zipv doz, zipv fing, zipv sokv daaih goux mbuo dorn-jueiv, goux mbuo fun-faqv hnangv nor oc. Ninh sen daaih hopv cong-mengh wuom yaac daaih mingh naaic, mv norm zipv maaih taux cong-mengh wuom, maaih taux Tin-Hungh mbuo zoux daaih nyei zipv mbuo oc. Mbuo zuqc ceqv, mbuo zuqc ceqv wuom, mbuo zuqc ceqv ceng-mengh bouh, ceng-mengh biuv wuom, bun mbuo hopv liuz mbuo zoux nyungc mbuo yaac hiuv hnangv nor. Lungh ndiev yienc mbuo yaac hiuv oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Hnangv mbuo zorqv, mbuo mingh wuov miuc zorqv daaih ninh mbuo miuc-ziouv ceqv daaih bun mbuo dorh jienv nzuonx, dapv jienv gorngc mbuo dorh nzuonx bun mbuo dorn-jueiv, bun mbuo fun, dorh wuov fun-faqv naamh nyouz dauh dauh duqv hopv deix hnangv nor ninh mbuo cong-mengh wuom. Hopv ndie yaac gorngv taux ndie nyei jauv oc. Naaic Tin-Hungh ninh daaih yiem wuov miuc, Tin-Hungh ninh daaih mbuo daaih buov ziangx, mbuo gorngv m'sieqv dorn mbuo mv haih gaeqv, mv baac mbuo gunv bupv gaeqv ndau ndie-miev, gaeqv nyungc daaih gaeqv daaih an nzoih ninh Tin-Hungh miuc naaic. Ninh daaih ceqv aqv. Ninh daaih mbuo daaih zorqv hungh gomv nzoih heuc Tin-Hungh ceqv. Mbuo daaih mbuo mv haih ceqv, ninh daaih maaih ninh, ninh daaih mbuo daaih yiem ziangx. Naaic ninh daaih ceqv benx ndie nyaqc bun mbuo oc. Yie se gorngv jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz taux norm zipv naaic gorngv norm-norm miuc mbuo mv buatc hnangv. Yie mbuo daaih zuqc norm-norm miuc taux nyei oc. Yie se gorngv bieqc yiem nyei jauv, yie daaih norm-norm miuc yie taux nzoih oc. Mbuo mv buatc yie hnangv yie buatc nzoih mbuo hnangv nor oc. Hnangv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv liuz, mbuo miuc, miuc-ziouv dauh dauh oix zuqc diem jienv hnangv nor oc. Mbuo Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz. Hnangv yie se gorngv deix jienv naaiv yietc lungh ndiev nyei jauv, norm zipv nyei jauv. Hnangv gorngv daaih mbuo ong hungh, njiec daaih aengx dimv ninh nyei congx nyei jauv oc. Hnangv jienv nyei bun mbuo oc. Yie se gorngv taux naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo gorngv mv maaih miuc wuov deix, mv maaih miuc mv baac mbuo nyei, ninh nyei congx mbuo daaih ndiux nzoih gaengh aqv hnangv nor oc. Yie se gorngv taux norm feix hlaax saeng-cietv norm nyei zipv naaiv mbuo se mbuo ong hungh njiec daaih dimv ninh nyei congx aqv hnangv nor oc. Yie se gorngv taux bun mbuo, mbuo aengx duqv Tin-Hungh nyei feix-suix daaih nyatv nzoih mbiuv nzoih mbuo gorngv lungh ndiev biopc nyei jauv caux wuom yiemx nyei jauv, jiex douz nyei jauv oc. Bun mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo zuqc ging jienv nyei mingh wuov miuc zipv jienv oc. Ninh mbuo miuc-ziouv deix ninh mbuo yaac oix zuqc ceqv nzoih. Gorngv mbuo gaeqv nzoih ndie daaih zouv oc. Gorngv taux yie mbuo gaeqv ndie nyei jauv oc, yie gorngv taux zoux ndie nyei jauv oc, mbuo mv buatc hnangv. Mienv naaiv ninh mbuo mv baac maaih ndie-miev, maaih ndie-sai, mienh taux ndie-ziouv mingh ninh mbuo nyei naaic maaih taux naaiv zouv ndie dorngx oc. Yie mv baac mingh taux ninh mbuo zouv ndie dorngx nzengc oc. Yiem ginv naaic yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo naaiv guaih zouv daaih bun mienh hopv naaiv, yie mbuo heuc mbuo zoux naaiv, yie mbuo mv baac gorngv naaiv mienh Tin-Hungh ninh daaih buv youc mbuo oc, zoux deix bun mbuo zoux daaih ging maaih power nyei, maaih ndie nyei, maaih faatv maaih lingh zienh yiem naaic nyei, m'daaih ceqv daaih bun mbuo. Hnangv nor mbuo mv zuqc ceqv, mbuo gunv mbenc nzoih, zorqv hongh gomv nzoih, zorqv suiv-gimx an jienv liuz, zorqv wuov hongh gomv jienv. Naaic zuqc nor yie mbuo daaih ceqv aqv. Hnangv nor oc, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo miuc-ziouv oc, dauh dauh haiz liuz mbuo yiem jienv hnangv nor. Mbuo taux norm zipv, mbuo zuqc mborqv lorh mborqv nzox nyei oc. Norm zipv naaiv hlo haic nyei oc, mbuo ganh mv buatc hnangv. Mienv daaih camv haic nyei. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo miuc-ziouv yietc zungv haiz liuz yietc zungv yiem jienv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh ei jienv zipv norm zipv oc. Se mbuo mienh nyei feix hlaax saeng-cietv nyei zipv. Yie se gorngv jienv naaiv se bun mbuo zuangx mienh dauh dauh haiz liuz ei jienv hnangv nor, gorngv yienc lungh ndiev nyei jauv oc. Yiem naaiv mingh aengx gorngv taux COVID nyei jauv, yie aengx gorngv taux bieqc COVID. Naaiv COVID nyei jauv, mv nzunc naaiv maaih naaiv mv deix COVID, naaiv maiv daaih maiv siou daaih duqv norm baengc lorqc. Yie se mbuox mbuo, maaih deix ninh nziaamv nqaai ninh nyei jauv naaic hnangv nor. Hnangv haaix meih mbuo yaac oix zuqc mbuox taux Tin-Hungh, naaiv deix baengc nyei jauv naaiv daaih yiem mbuo lungh zaangc bun njiec daaih bun an baamh gen duqv haiz yie gorngv, mv haiz yie gorngv Tin-Hungh gorngv mv siou mv deix baengc maiv siou oc. Hnangv nor, mbuo gorngv haiz hnoi-hnoi mbuo henv, maaih norm hnoi naaic Tin-Hungh bun taux mbuo m'deix baengc naaiv mbuo lungh ndiev bun mbuo haih taux nyei, haih mbuo yienc lungh ndiev oc. Maaih norm hnoi haih taux aqv. Hnangv nor oc, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, zic mv jiex mbuo daaih buov hung oc. Yie se gorngv taux jienv mbuo, zanc mbuo zaangc mienv nyei jauv, mbuo daaih zuqc buov hung bun jienv Tin-Hungh daaih goux jienv mbuo, ceqv ndie bun mbuo hopv nzoih nqaeqv deix baengc nyei jauv oc. Se gorngv taux COVID nyei jauv, naaiv maaih nziaamv nqaai, maaih dauh benx mungh longh baengc oc. Maaih deix mbuo tauv jiex mv gaux nongc oc. Mbuo gorngv taux mbuo mba'nziu, yie loz-hnoi yie gorngv taux mba'nziu jauv, Tin-Hungh bun ziangx mba'nziu mbuo hnamv ziangx oc. Maaih deix mbuo yaac se daaih corc bieqc hnyouv nyei. Yie gorngv hnangv naaiv oc, yie gorngv camv yaac m'daaih bun mbuo, mbuo video yaac zunh daaih camv haic aqv. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv, se daaih gorngv deix hnangv oc. Gorngv deix naaiv mba'nziu nyei jauv bun mbuo gorngv camv, naaiv mbuo corc bieqc hnyouv nyei. Yie se gorngv daaih daaih lungh ndiev nyei jauv oc. Faam-muic ninh daaih bun ziangx aqv, bun ziangx mba'nziu mbuo ziangh ziangx hnamv ziangx. Mbuo zuqc hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh naaiv ninh daaih yiem lungh, liemh mbuo zuqc zorqv daaih dauh dauh an jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor ninh daaih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Yie se gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo, haaix dauh haiz liuz eix duqv zuqc muangx se ei jienv naaiv, eix mv zuqc yaac mv benx nyungc. Mbuo ndongc haaix mbuo se daaih dongh wuov Tin-Hungh nyei miuc, mbuo deix naaiv mienh gorngv Tin-Hungh miuc. Hnangv haaix mbuo yaac oix zuqc goux nzoih mbuo fun-faqv naamh nyouz oc. Yie se gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv hnangv naaiv baengh orn oc, bun mbuo yietc zungv buang gitv mbuo cuotv norm siang-hnyangx buang gitv mbuo dauh dauh, zipv nzoih norm wuov gorngv wuov Tin-Hungh nyei zipv, yaac gorngv wuov mba'ong hungh nyei zipv, yaac daaih buv youc jienv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv dauh dauh. Gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz, yaac haaix norm deic-bung yaac mv zuqc mbuo fun-faqv naamh nyouz oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo hnangv nor baengh orn, bun mbuo ganh gitv dauh dauh baengh orn oc. Da'naaiv jauv norm zipv naaic janx nyei ndortv zuqc เดือนห้า วันที่ เดือนห้า วันที่ 23 23 oc. เดือนห้า วันที่ 23 oc. Jangx jienv hnangv nor oc. Gorngv bun mbuo yietc zungv, mbuo Janx-Zei deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Naamh deic-bung, mbuo Janx-Taiv deic-bung, mienh maanh baeqc fingx, domh nzoih haiz liuz domh nzoih zipv jienv oc. Hnangv nor. Nyungc da'naaiv hnangv gorngv mbuo naaiv deic-bung gorngv mienh muoz yiem go yiem fatv daaih nor, mbuo zuqc mbenc haaix nyungc? Oc, mbuo daaih taux mbuo zuqc nyei oc. Naaiv norm zipv oc, gorngv taux yie zuqc la'kuqv dien naaiv fin-njiec naaic taux yie aengx gorngv taux naaiv norm zipv, meih mbuo oix zuqc mbenc hlo nyei norm zipv naaiv, mv baac daaih mbuo ganh mv buatc hnangv, mienv daaih njiec cietv ziev mbuo yaac njiec. Mbuo daaih zuqc ndongx paax nyei oc. Gorngv taux bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv maaih paax mbuo zuqc ndongx hongh. Yie se gorngv naaiv liuz, wuov zuqc hnoi mbuo nyei naaiv Meiv-Guoqv nyei, mbuo daaih zuqc taux naaiv ประมาณ mbuo 6 โมง mbuo zuqc taux nzoih aqv. Hnangv nor. Ninh mbuo mv zuqc dorh zeiv, mv zuqc dorh hnyouv sai? Mv zuqc dorh zeiv, mbuo zuqc daaih zipv doz, zipv fingx-soqv, zipv norm suiv, zipv norm congx, mbuo daaih zipv gorngv a'zanc mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh, aengx gorngv taux mbuo longc gong-daqv nyei jauv, zeiv-buonc nyei jauv. Meih mbuo oix zuqc mingh wuov miuc, mingh daaih a'zanc naaiv Tin-Hungh ninh bun doz njiec daaih, mv baac mbuo oix zuqc mv zeiz mbuo nyei miuc lorqc. Mbuo gorngv yiem go yiem fatv mbuo taux mbuo yaac buatc maaih lapc fapv ni, maaih nyungc mbuo zuqc zorqv oc. Tin-Hungh seix mbuo hnyouv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Yie aengx douc daaih bun mbuo, mbuo yiem go mbuo yiem haaix ndau daaih mbuo yaac oix zuqc mingh taux buatc haaix nyungc mbuo zuqc nzaaux, nzaaux fiou naaic fiou mbuo gong-daqv. Ninh gorngv hnangv nor, aengx zipv mbuo zeiv-buonc. Naaiv mbuo gorngv mbuo buatc liuz mbuo yaac mv zorqv naaic. Ninh bun mbuo mangc gaax meih yaac jiex duqv mingh fai mbuo gorngv meih fiou fim, fiou gong-daqv naaic. Yie se gorngv taux oix miuc nyei jauv. Naaiv Tin-Hungh nyei miuc nyei jauv naaic hnangv nor. Naaic ninh seix taux mbuo, mbuo se fun-fun-faqv buatc liuz, la'fapv buatc maaih nyungc. Mv gunv mbuo yiem go yiem fatv mbuo buatc mbuo zuqc zorqv nzaaux nzengc, fiou njang, mbuo gorngv fiou gong-daqv. Ninh gorngv, ninh seix mbuo nyei hnyouv, ninh gorngv hnangv nor oc. Naaiv yie se bun mbuo naaiv Tin-Hungh nyei miuc naaiv ging maaih gong-daqv nongx haic nyei oc. Mbuo zuangx mienh hnangv mbuo gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih deix mienh gorngv buatc buv maengc mv siouc nor nyungc wuov, mbuo yiem naaiv mingh jiex hnoi nor mbuo jangx zuqc deix waac lorqc. Gorngv mbuo muangx yie mbuo nyei waac nyei, zuqc lungh ndiev nyei waac nor, mbuo gengh longc duqv zuqc camv nyei bun mbuo lorqc. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo orqc, mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo dauh dauh ei jienv. Ninh gorngv ninh seix mbuo nyei hnyouv nyei, Tin-Hungh gorngv seix mbuo gong-daqv, mangc gaax mbuo fioux mv fioux. Naaiv fioux miuc naaiv gong-daqv oc. Yie mbuox mbuo hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo orqc, mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo dauh dauh ei jienv oc. Hnangv nor, zipv gong-daqv ei jauv. Ninh mbuo mienh muoz daaih naaic, maaih paax deix zuqc dorh jienv hungh siqv daaih ndongx nyei oc. Maaih paax liuz zuqc ndongc hungh siqv, zuqc dorh jienv hungh daaih oc. Ok, hnangv nor laengz zingh oc, sou naaiv.